بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Welcome to my YouTube family। खुश आमदीद, स्वागत। हरियाणवी बोली विद अली हसन मीर पे आपका इस्तकबाल करते हैं। इस चैनल मा आप ना इस्लामी तालीमात, कुरान व हदीस, तारीख़ इस्लामी, कुरानी हरियाणवी सॉन्ग, सबक आमोज़ वाक़यात, हर टॉपिक पर हरियाणवी बोली मा वीडियोज़ अपलोड करी जावां। म्हारी बोली मा तकरीबन हर किस्म का मवाद मौजूद है, दीन की बात कम कम है। दोस्तो, इस चैनल का मकसद इस्लामी इल्म ना हरियाणवी ज़बान मा अपनी दीनी और दुनियावी मामलात आप लोगां के साथ शेयर करेंगे। हम सब जाणां हैं, इस्लाम एक मुकम्मल दीन है, जो सिर्फ इबादत तक महदूद नहीं है, बल्कि ज़िंदगी के हर पहलू का रहनुमा। इस चैनल के ज़रिए हम कुरान और हदीस और इस्लामी तारीख़ की गहरी तालीमात ना आसान और समझण के काबिल अंदाज मा बयान करण की कोशिश करेंगे। हरियाणवी लोगां की एक मुनफरिद पहचाण, जो अपने अंदाज और बयान मा जुदागाना हैसियत रखा। इस वजह तै हम फैसला करा कि हरियाणवी ज़बान मा इस्लामी तालीमात ने समझाण का एक प्लेटफार्म तैयार करा जा। म्हारी वीडियो के ज़रिए आप ना मिलेंगी कुरान, जो कि अल्लाह की किताब है, जो हिदायत का सरचश्मा है। हम हर सूरत और आयत की गहरी समझ आपके सामने पेश करेंगे। नंबर 2, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक रोल मॉडल है। अहादीस के ज़रिए हम जाणेंगे कि अपनी ज़िंदगी ता किस तरह बेहतर करा जावा। इस्लामी तारीख़ के सुनहरे वाक़यात, जिनसे हम ज़िंदगी के लिए नसीहत और सबक हासिल करेंगे। हम सब ने देखा, आज के दौर में मसरूफ़ ज़िंदगी के चक्कर में हम अपने दीन तै दूर होते जाण लाग रहे हैं। सोशल मीडिया पर हर तरह का मवाद और वीडियोज़ मौजूद हैं, जो अक्सर हमने दीन से दूर करां हैं। इसलिए हमारा मिशन है कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके आप तक दीन का सही पैगाम पहुँचावां। हमारी कोशिश है कि यो चैनल एक इल्मी खजाना ना बणा, बल्कि एक ऐसी जगह बण जावा, जड़ा हम अपने मसाइल का हल ढूंढ का जिंदगी ना बेहतरीन तरीके ता गुजार। दोस्तो, म्हारी यह कोशिश आपके बगैर अधूरी है। हमारे इस मिशन का हिस्सा बनन के लिए आप ना के करना? चैनल तक सब्सक्राइब करना, घंटी का बटन दबाना, वीडियोज़ लाइक करनी है, दोस्तों के साथ शेयर करनी है, ताकि वो पैगाम सबके पास पहुंच जावे। म्हारी वीडियोज़ पर अपने कीमती कमेंट्स और फीडबैक ज़रूर दियो, ताकि हम मज़ीद बेहतरी ला सकें। और ज़रूरी बात, अपने दोस्तां ता और फैमिली के साथ चैनल ना ज़रूर शेयर करिए। म्हारा छोटा सा अमल किसे दूसरे इंसान ना राह रास्त पर ल्याण का सबब बन सका है। दीन में सिखाणा और इसका फैलाणा हमारे लिए फ़र्ज़ जैसा है। हमारे लिए यो एक चैनल ही नहीं है, बल्कि एक मकसद की तरह है। हम कोशिश करका हर वीडियो मुस्तनद, पक्के ठक्के ज़राए पर मुश्तमिल और गलत मालूमात ता पाक पेश करेंगे। अगर आपके जहन में सवाल या कोई मशवरा हो, तो ज़रूर राब्ता कर सको हमारे इस पते पा। इंशाल्लाह हम हमेशा रिप्लाई ज़रूर करेंगे। अल्लाह ताला तै दुआ है, अल्लाह हमना अपने मकसद में कामयाबी देवा और इस अमल ना कबूल करा और अपने दीन की खिदमत करण की तौफीक अता फरमावा। आओ, मिलका इस्लाम की रोशनी ना दुनिया के हर कोने में फैलाण की कोशिश और अल्लाह की रज़ा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा-ए-हसना के मुताबिक ज़िंदगी ना गुजारण की कोशिश करां। अल्लाह हमना हमारे मकसद मा कामयाबी देवा और इस अमल ना कबूल करा और अपने दीन की खिदमत करण की तौफीक अता फरमावा। आओ, मिलका इस्लाम की रोशनी दुनिया के हर कोणे मा फैलाण की कोशिश करां। अल्लाह की रज़ा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा-ए-हसना के मुताबिक गुजारां ज़िंदगी ना। इस चैनल के साथ जुड़े रहो और देखते रहो अपना चैनल हरियाणवी बोली। दोबारा मिलेंगे इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ। अल्लाह आपका और म्हारा हामी व नासिर हो। खुदा हाफिज़।